O Johanni thowell i menshen an o Debleskro pani. O Johanni djiwell an o mulo them. Leskri plashka hi dran fichenga balla, un i ledertiki dori hi trul leste. Job penell i menshenge: Mukenn tumaro tchilatchepen un awenn pash o Dewel. Un lenn leskro thopen. Bud menshe wenn pash leste un penenn lengro tchilatcho koowa. O Johanni thowell len an o pani Jordan. Kanna hi len kek doosh buder. Ninna o Jesus mukas pes o Johannestar an o pani thowell. I menshe putchan o Johanni, hoi te krenn le kanna. Job penas lenge: Te hi tut dui gada, de jek koleste, kai les kek hi. Un koness chapen hi, kowa dell koleste i paash, koness tchi hi.